I ga assunto un balbusiente. E Cestaro ghe fa al diretore de l'Emisfero: "Sta tento, ghemo l'obligo de tor su zente, ogni 15 de sani uno, falo lavorare." E lo ga meso a lavorare, dopo 15 giorni Cestaro va a vedare dove che lo ga meso, e ghe fa al diretore: "Dove lo gheto meso?" E ghe fa: "Cestaro, sta tento, lo go meso al reparto pesca." E alora Cestaro se ga meso drio un scafae, che ga visto che iera drio vendare na cana da pesca a un cliente. E sto qua che ghe dixea: "E varda che solo che co a cana no te pischi mia, sa. Ghe vol anca el mulineo col filo, el gaegiante, i pionbi, l'amo, la so casetina de atresi de ricambio, el guadin." "Va ben, dame tuto, Madona." "E dopo, a te vorè mia sempre pescare in riva al lago o in riva al fiume? A go na barcheta de ocasion." "Va ben, dame anca a barca." "E dopo, a te vorè mia fa fadiga a remare? A go un motorin giusto pa sta barcheta qua." "Va ben, dame anca el motore." E a porta a casa barca, motore, cane, tuto spano. E Cestaro va visin: "Bravo, toso, bravo, bravo. Varda, da na cana da pesca, da na cana da pesca, varda roba che el ga portà casa." "E varda, signor Cestaro, che no gera mia vegnù pa comprare a cana, sa. El gera vegnù pa comprare i asorbenti pa so moiere. E alora mi ghe go dito: visto che sta setimana qua no te vè in figa, parché no te vè pescare?"